आकाशवाणी। खबरां जगमोहन शर्मा कोला। पैहले इस बेल्लै दियां खास-खास खबरां। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें तेलंगाना च 56,000 करोड़ रपें दियें विकास परियोजनाएं दी शुरुआत कीती। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह होरें आखेआ जे कुल संसारी मुद्दें पर भारत लेई राष्ट्र हित च स्वतंत्र फैसले लैने गितै आत्मनिर्भर बनना बड़ा जरूरी ऐ। बेंगलुरु च रामेश्वर कैफे च होए दे धमाके दी जांच दा जिम्मा एनआईए गी सौंपी दित्ता गेआ ऐ। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दित्ता ऐ जे सांसदें ते विधायकें गी विधानमंडल च भाशन या वोट देने लेई रिश्वत लैने पर हून कनूनी कार्रवाई कोला छूट नेईं थ्होग। केंद्री फौलाद मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया होरें मुल्खा दे पैहले ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र दा अज्ज हिसार च उद्घाटन कीता ते राष्ट्री युवा संसदोत्सव 2024 दा खीरला गेड़ 5 ते 6 मार्च गी संसद दे केंद्री कक्ष च लग्गोग। हून खबरें दी तफसील। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें अज्ज तेलंगाना दे आदिलाबाद च 56,000 करोड़ रपेऽ कोला मती दी लागत आलियें 30 कोला मती विकास परियोजनाएं दा उद्घाटन कीता ते केइयें दा नींह पत्थर रक्खेआ। एह परियोजना बक्ख-बक्ख राज्यें च बिजली, तेल ते पेट्रोलियम, रेल ते सड़क क्षेत्र कन्नै सरबंधत न। इनें परियोजनाएं च मुक्ख परियोजनां बिजली क्षेत्र दियां न। प्रधानमंत्री होरें अज्ज बडलै दʼऊं दिनें दे दौरे पर तेलंगाना पुज्जे हे। तेलंगाना यात्रा दे पैहले गेड़ च मोदी होरें पद्दापल्ली च एनटीपीसी दी तेलंगाना सुपर थर्मल पावर परियोजना दी 800 मेगावाट दी दूई इकाई राष्ट्र दे नमित कीती। अल्ट्रा सुपर क्रिटिकल तकनीक पर आधारित एह परियोजना राज्य दी 85% बिजली जरूरतें गी पूरा करने दी समर्थ रखदी ऐ। इस परियोजना च देसै च एनटीपीसी दे सब्भनें बिजली केंद्रें च लगभग 42% उच्च बिजली उत्पादन करने दी क्षमता होग। इस मौके पर मोदी होरें आखेआ जे औने आह्ले दिनें च विकास दी रफ्तार होर तेज होग। मोदी होरें आखेआ जे बक्ख-बक्ख राज्यें कन्नै जुड़े दे 56,000 करोड़ रपेऽ दी लागत आह्लियें 30 कोला मती विकास परियोजनाएं दा उद्घाटन करियै विकास दे इतिहास च इक नमां ध्याऽ लिखेआ गेआ ऐ। मोदी होरें सिंगरौली सुपर थर्मल पावर परियोजना, उत्तर प्रदेश च त्रीये गेड़ दियें 800 मेगावाट दियें दʼऊं इकाइयें, आंध्र प्रदेश दे विशाखापत्तनम च सिम्हाद्री च समुद्र दे पानी पर आधारित हरित हाइड्रोजन संयंत्र, छत्तीसगढ़ दे कोरबा च फ्लाई ऐश आधारित एफएएलजी संयंत्र समूह दा नींह पत्थर बी रक्खेआ। प्रधानमंत्री होर भारत पावर ग्रिड निगम दी बी इक परियोजना दी बुनियाद रक्खी। मगरा आदिलाबाद च इक जनसभा गी संबोधित करदे होई मोदी होरें आखेआ जे ओह करोड़ें लोकें दे सुखने गी मूर्त रूप देने लेई जिया करदे न। मोदी होरें मेद प्रकट कीती जे ओह विकसित भारत बनाने दी भेठा पूरी चाल्ली दृढ़ संकल्प ते इस करियै तेलंगाना दा पूरा-पूरा विकास होना बी लाजमी ऐ। मोदी होरें आखेआ जे भारत राष्ट्र समिति यानी बीआरएस ते कांग्रेस तेलंगाना च इक्कै किश न, कीजे बीआरएस ने कलेश्वरम च घोटाला कीता ते कांग्रेस सरकार राज्य च इस घपले दी छपैलने दी कोशिश करा करदी ऐ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें भारत गी विकसित बनाने लेई इत भेठा कीते जाने आले जतनें गी सशक्त करने लेई बीजेपी गी 2000 रपेऽ दा दान दित्ता ऐ। मोदी होरें सोशल मीडिया पर इक पोस्ट च आखेआ जे उनेंगी बीजेपी लेई योगदान दिंदे होई ते भारत गी विकसित बनाने दी दिशा च योगदान देइयै मती खुशी होई ऐ। प्रधानमंत्री होरें देशवासियें गी अपील कीती ऐ जे ओह राष्ट्र दे निर्माण लेई नमो ऐप राएं दान देन। जंदे शनिवारें बीजेपी दे राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा होरें बी बीजेपी गी 1000 रपेऽ दा दान दिंदे होई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुंदे विकसित भारत दे नजरिये दे समर्थन च अपना तहैया पक्का कीता हा। उनें सब्भनें लोकें अग्गें बी अपील कीती ऐ जे ओह इस दान अभियान दा हिस्सा बनन ते राष्ट्र निर्माण च योगदान देन। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह होरें आखेआ जे भारत आत्मनिर्भरता दे बगैर राष्ट्रीय हितें दे मताबक वैश्विक मुद्दें पर स्वतंत्र फैसले नेईं लेई सकदा। अज्ज नमीं दिल्ली च डेफ कनेक्ट 2024 दा उद्घाटन करदे होई उनें आखेआ जे भारत गी इक विकसित मुल्ख बनने लेई तकनीकी क्षेत्र च सक्षम होने दी लोड़ ऐ। उनें आखेआ जे मोदी सरकार रक्षा उत्पादन क्षेत्र गी आत्मनिर्भर बनाने आस्तै हर मुमकिन गैं पुट्टा करदी ऐ। राजनाथ सिंह होरें इब्बी आखेआ जे 2014 च देशै दा घरेलू रक्षा उत्पादन कोई 44,000 करोड़ रपेऽ दा हा, जेह्ड़ा हून 1 लक्ख करोड़ रपेऽ दा आंकड़ा पार करी चुके दा ऐ। मंत्री होरें आखेआ जे सरकार ने भारत गी प्रौद्योगिकी दे क्षेत्र च अग्गें लेई जाने दे उद्देश्य कन्नै अदिति ते आईडेक्स जनेहियां योजना शुरू कीतियां न। उʼनें आखेआ जे अदिति योजना युवाएं च नवाचार दी संस्कृति गी बढ़ावा देग ते देशै च प्रौद्योगिकी दे खेतर च अग्गें लेइयै जाग। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुना करदे ओ। केंद्री गृह मंत्रालय ने बेंगलुरु दे रामेश्वर कैफे च होए दे धमाके आह्ले मामले दी जांच दा जिम्मा राष्ट्री जांच एजेंसी, एनआईए, गी सौंपी दित्ता ऐ। इस कैफे च पैह्ली मार्च गी धमाका होआ हा, जेह्दे च केई लोक घायल होई गे हे। एह् धमाका बेंगलुरु दे व्हाइट फील्ड इलाके च स्थित रामेश्वरम कैफे च होआ हा। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दित्ता ऐ जे सांसदें ते विधायकें गी विधानमंडल च भाषण या वोट देने लेई रिश्वत लैने पर हून कनूनी कार्रवाई कोला छूट नेईं थ्होग। प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ हुंदी अध्यक्षता आह्ली सत्त जजें दी संवैधानिक पीठ ने आम सैह्मति कन्नै जेएमएम रिश्वत मामले च पंज जजें दी पीठ दे 1998 च दित्ते गेदे फैसले गी खारज करदे होई एह् फैसला दित्ता। जेएमएम रिश्वत कांड च अदालतै तदूं सांसदें ते विधायकें गी विधानमंडल च भाषण या वोट देने लेई गुज्ज लैने पर कनूनी कार्रवाई थमां छूट देने दा फैसला दित्ता हा। सुप्रीम कोर्ट ने आखेआ जे गुज्जखोरी संसद दे विशेष अधिकारें आसेआ संरक्षित नेईं ऐ ते 1998 दे फैसले दी व्याख्या संविधान दी दफा 105 ते 194 दे खलाफ ऐ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर सुप्रीम कोर्ट दे उस फैसले दा स्वागत कीता ऐ, जिस च आखेआ गेआ ऐ जे सांसदें ते विधायकें गी विधानमंडल च भाषण या वोट देने आस्तै रिश्वत लैने पर कनूनी कार्रवाई थमां छूट नेईं मिलोग। इक सोशल मीडिया पोस्ट च प्रधानमंत्री होरें आखेआ जे सुप्रीम कोर्ट दा एह् महत्वपूर्ण फैसला स्वच्छ राजनीति यकीनी करोग ते कनून व्यवस्था च लोकें दे विश्वास गी होर मजबूत बनाग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर कल ओडिशा दी इक दिनै दी यात्रा पर रवाना होंगन, जिस दौरान ओह् 19,600 करोड़ रपें दी लागत आह्लियें बक्ख-बक्ख परियोजनाएं चा किश दा उद्घाटन करङन ते किश दा नींह् पत्थर बी रक्खङन। मोदी होर कल दपैह्री मगरा भुवनेश्वर दे बीजू पटनायक अंतर्राष्ट्री ब्हाई अड्डे पर पुज्जङन, जित्थुआं ओह् भारतीय ब्हाई फौज दे हैलीकाप्टर राहें जाजपुर जिले दे चंडीखोल च बेनापुर लेई रवाना होई जांगन। मोदी होर तेल, गैस, रेलवे, सड़क ट्रांसपोर्ट, राष्ट्री जरनैली शिड़कें ते परमाणु बिजली सरबंधी बक्ख-बक्ख परियोजनाएं दा उद्घाटन करङन ते किश दा नींह् पत्थर बी रक्खङन। प्रधानमंत्री होर केंद्रपाड़ा थमां होंदी होई क्योंझर गी पाराद्वीप कन्नै जोड़ने आह्ली पाराद्वीप हरिदासपुर लाइन पर एमईएमयू रेलगड्डी गी झंडी दस्सियै रवाना करङन। केंद्रपाड़ा जिले चा होइयै लंघने आह्ली एह् पैह्ली यात्री रेलगड्डी होग। मगरा प्रधानमंत्री होर बेनापुर च इक जनसभा गी बी संबोधित करङन। भारतीय जनता पार्टी दे केई लीडरें सोशल मीडिया प्लेटफार्म एक्स उप्पर अपना यूजर नेम बदलियै मोदी का परिवार कर दित्ता ऐ। इʼनें बड्डे नेताएं च बीजेपी दे राष्ट्री अध्यक्ष जेपी नड्डा, केंद्री मंत्री अमित शाह, नितिन गडकरी, अनुराग सिंह ठाकुर, पीयूष गोयल, मनसुख मांडविया ते होर बी केई नेता शामल न। भारतीय जनता पार्टी ने आखेआ ऐ जे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुंदी जात ते उंʼदे परिवार खलाफ विरोधी धड़े दे ऐतराजजोग बयान लोकतंत्र दी शान ते गरिमा गी कमजोर करदे न। नमीं दिल्ली च इक संवाददाता सम्मेलन गी संबोधित करदे होई पार्टी दे प्रवक्ता डाक्टर सुधांशु त्रिवेदी होरें आखेआ कि जियां-जियां लोकसभा चुनां नेड़े आवा करदे न, विरोधी धड़े दी घबराट ते बेचैनी बधदी जा करदी ऐ। उʼनें आखेआ जे कल आईएनडीआई गठबंधन दे सभनें नेताएं दे सामने राष्ट्री जनता दल दे प्रमुख लालू प्रसाद यादव होरें नरेंद्र मोदी हुंदे परिवार पर टिप्पणी कीती ही। त्रिवेदी होरें आखेआ जे एह् चुनां आदर्शें ते असूलें पर आधारित ऐ। उʼनें गलाया जे इक बक्खी देश गी बंडने आह्लियां ताकतां न ते दूई बक्खी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हर इक भारतीय गी अपना परिवार मनदे न। डाक्टर त्रिवेदी होरें प्रवर्तन निदेशालय दे समन दी अनदिक्खी करने पर दिल्ली दे मुक्खमंत्री अरविंद केजरीवाल हुंदी बी नुक्ताचीनी कीती। फौलाद सरबंधी केंद्री मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया होरें मुल्खा दे पैह्ले ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र दा अज्ज हिसार दे जिंदल स्टेनलेस स्टील लिमिटेड च वर्चुअल ढंगै नै उद्घाटन कीता। एह् स्टेनलेस स्टील उद्योग लेई दुनिया दा पैह्ला ऑफ ग्रिड हाइड्रोजन संयंत्र होग। इस परियोजना कन्नै हर बʼरे लगभग 2700 टन कार्बन उत्सर्जन च कमी औग। सिंधिया होरें इस मौके पर हरित ते टिकाऊ भविक्ख लेई भारत दी वचनबद्धता दे पक्के निश्चे पर लोऽ पाई ते कोविड दे बाद दे दौर च जिम्मेदार आर्थिक तरक्की दी जरूरता उप्पर जोर दित्ता। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। विदेश मंत्री डाक्टर एस जयशंकर होरें मॉरीशस च महाशिवरात्रि महोत्सव दौरान पेश आए दे हादसे पर गैह्रा दुख जाह्र कीता ऐ। डाक्टर जयशंकर होरें दुखै दी इस घड़ी च मारे गेदे परिवार आह्लें कन्नै हमदर्दी ते बसोस प्रगट कीता ऐ। मॉरीशस च महाशिवरात्रि उत्सव दे सिलसिले च कल बिजली दी नंगी तारें कन्नै अग्ग लग्गने कारण छे श्रद्धालुएं दी मौत होई गेई ही। युवा मामलें ते खेढ मंत्रालय कल संसद दे केंद्री कक्ष च राष्ट्रीय युवा संसद उत्सव दा आयोजन करोग। इस समारोह दा विशे सार ऐ युवा आवाज, राष्ट्र दे बदलाव च शामिल होना ते सशक्त बनना। एह् समारोह मुल्ख भरै च 9 फरवरी थमां शुरू होआ हा ते 6 मार्च गी संपन्न होग। युवा संसद मुल्खा दे 785 जिʼलें च त्रै सतहें पर आयोजित कीती गेई। जिʼला युवा संसद दा आयोजन 9 थमां 14 फरवरी तगर कीता गेआ। एह्दे जेतुएं चा 19 थमां 24 फरवरी तगर राज्य युवा संसद च हिस्सा लैता। राष्ट्रीय युवा संसद दे फाइनल च राज्य सतह दे 87 जेतू हिस्सा लैंगन, जिंʼदे चा 29 बक्ख-बक्ख विशें पर अपने विचार रक्खङन। बाकी दे 58 राष्ट्रीय युवा संसद च बतौर दर्शक हिस्सा लैंगन। नौसेना कमांडरें दा पैह्ला सम्मेलन कल्लै थमां शुरू होआ करदा ऐ। एह् सम्मेलन नमें तौर-तरीके ते टैक्नोलोजी पर आधारित स्वरूप च होग ते फ्ही एह्दा पैह्ला गेड़ समुंदर च लग्गोग। 3 दिनें दे इस सम्मेलन च रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह नौसेना कमांडर गी संबोधित करङन। रक्षा प्रमुख ते भारतीय सेना ते वायु सेना प्रमुख बी नौसेना कमांडरें कन्नै चर्चा च शामल होंगन ते सांझा राष्ट्रीय सुरक्षा वातावरण च त्रौनें सेनाएं दी भूमिका पर लोऽ पांगन। त्रौनें सेनाएं बश्कार तालमेल बधाने ते राष्ट्र दी रक्षा ते राष्ट्रीय हितें आस्तै त्यारी दी रूपरेखा पर बी विचार-विमर्श कीता जाग। एह् सम्मेलन समुद्री सुरक्षा कन्नै जुड़े दे मुद्दें पर नौसेना कमांडरें गी सामरिक, संचालन ते प्रशासन सरबंधी मामलें पर चर्चा दा मंच प्रदान करोग। जम्मू-कश्मीर दे मुक्ख चुनांऽ अधिकारी पी.के. पोले होरें औंदे लोकसभा चुनाएं दी जम्मू पार्लीमानी हलके च त्यारियें दा जायजा लैने लेई इक बैठक दी अध्यक्षता कीती। बैठका च जम्मू, सांबा ते रियासी जिʼलें दे चुनांऽ प्रबंधन सरबंधी योजनाएं पर व्यापक विचार कीता गेआ। सांबा ते रियासी दे जिʼला चुनांऽ अफसरें, जम्मू, सांबा ते रियासी दे एसएसपी बी बैठका च शामल होए। इस दौरान मतदाता सूचियें सरबंधी प्रक्रिया, चुनावी अमले सरबंधी त्यारियां, जोखिम प्रबंधन, ईवीएम दी आओजाई, इक थाह्रा इसी दूई थाह्र लेई जाना, मनुक्खी संसाधन प्रबंधन, सुरक्षा इंतजामें पर चर्चा बगैरा कीती गेई। बैठका च मुक्ख करी ध्यान मनुक्खी संसाधनें, स्वीप योजनाएं दी बूथ सतह पर अमलावरी, एआरओ, एईआरओ ते तयशुदा नोडल अफसरें लेई व्यापक सिखलाई प्रोग्राम पर दित्ता गेआ। मुक्ख चुनांऽ अधिकारी होरें बक्ख-बक्ख पैह्लुएं जिʼयां मुतल्लका जिʼलें च नियंत्रण कक्ष खड़ेरने, ईवीएम लेई जाने लेई गड्डियें दी बवस्था, मतदान केंद्रें कन्नै राबता बगैरा कायम करने लेई जिʼला चुनांऽ अफसरें दी हिदायतां दित्तियां। लोकें दी बद्धोबद्ध शमूलियत यकीनी बनाने लेई बूथ सतह उप्पर जागरूकता अभियान चलाने लेई बी आखेआ गेआ। भलेआं लौह्के उद्यमें दे पंजीकरण लेई शुरू कीते गेदे उद्यम एसिस्ट प्लेटफार्म पर गैर औपचारिक सूक्ष्म उद्यमें दे पंजीकरण दी गिनतरी पिछले 14 म्हीनें च 1.5 करोड़ दे आंकड़े गी पार करी गेई ऐ। लौह्के, दरम्याने ते भलेआं लौह्के उद्यमें दे पंजीकरण लेई पिछले बʼरे 11 जनवरी गी उद्यम एसिस्ट प्लेटफार्म शुरू कीता गेआ हा। सरकार ने संयुक्त अरब अमीरात ते बंगलादेश गी 64,400 टन गंढें दा निर्यात करने दी इजाजत देई दित्ती ऐ। विदेश बपार महानिदेशालय दी अधिसूचना मुजब, नेशनल कोआपरेटिव एक्सपोर्ट्स लिमिटेड राहें बंगलादेश गी 50,000 टन ते संयुक्त अरब अमीरात गी 14,400 टन गंढें दे निर्यात दी इजाजत दित्ती गेई ऐ। केंद्र ने घरेलू उत्पादकता बधाने ते गंढे दियें कीमतें गी काबू च रक्खने लेई पिछले बʼरे दिसंबर च इस साल 31 मार्च तगर गंढें दे निर्यात उप्पर पाबंदी लाई दित्ती ही। ते अखीरै च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें तेलंगाना च 56,000 करोड़ रपें दियें विकास परियोजनाएं दी शुरुआत कीती। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह होरें आखेआ जे कुल संसारी मुद्दें पर भारत लेई राष्ट्र हित च स्वतंत्र फैसले गितै आत्मनिर्भर बनना बड़ा जरूरी ऐ। बंगलुरु च रामेश्वरम कैफे च होए दे धमाके दी जांच दा जिम्मा एनआईए गी सौंपी दित्ता गेआ ऐ। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दित्ता ऐ जे सांसदें ते विधायकें गी विधानमंडल च भाषण जां वोट देने लेई रिश्वत लैने पर हून कनूनी कार्रवाई कोला छूट नेईं थ्होग। ते केंद्री फौलाद मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया होरें मुल्खा दे पैह्ले ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र दा अज्ज हिसार च उद्घाटन कीता। खबरें दे इस बुलेटिन च बस इन्ना गै।